Ein Schmetterling. Jetzt ist er wieder weg. Kein Wunder. Der flieht vor dem Staub. Was ist denn da noch überhaupt für Gestaube? Was schaffst du denn? I felg a bissle unter de Reihe weg. Bei dem heißen Wetter? Ja, jetzt kann ich's halt grad. Jetzt hab ich die Zeit. Aha. Jetzt geht's. Ja, aber es ist doch Hundstage. Ja, 's ist net Wetter für mein Knecht. Was ist das? Kennst du das nicht? Doch. Aber es ist ja so, wenn man im Winter ins Holz geht oder so, und dann ist es recht kalt. Dann sagt man, Wetter für meinen Knecht, schafft er nicht, dann friert es ihn recht. Aber wenn ich jetzt heute angucke, da ist es eher so, wenn der Knecht nicht schafft, dann schwitzt er trotzdem. Ogschafft. Das, ogschafft geschwitzt, das ist natürlich eben so. Also, dann halte ich dich nicht weiter auf. So. Tschüss. Ciao. Hey Leut, hat's euch gfalle? Dann gucket doch öfter mal in mein Kanal rei oder auf mei Homepage, da hat's ein ganz netts Programm. Bei uns ist nämlich ebbes botte.